Malah akhirnya so ikut topi bunyi lah. Saya dok lah. Tiga, voy a dar un bus, mana si puru ini pia, ini tanya apa sih kak? Itu dia nih ya. Arung sini. Second minute se biyo ni kakini lo hecho. Sina biyo. Oh, isoli do. Si. Tansa. Nunggu pohon masuk. Mas, mas, cok. Oh, bujho. Solo kulsuro. Solo 5 baje pa. Jalan. Mau sih bujho. Bau tadi ka? Lu angkre. Jena matlab do pa. Musalman. Mane da. Lansa tita ma. Tita. Sabi ulang patutul bitte ka sakhel do kila sulu alo. Oh, mala sama la hero ke sulu ini. दिमाग नहीं है। दिमाग नहीं है। एक बार पलटी मारो, पलटी मारो। Ini letaran. ऐसा तो लंबा है, तो तब बोल दो।